كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 774-нчю гьадис. عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды дей Аби Къатада асгьаба: ساقي القوم آخرهم شربا деп айтды. Равагьу Тирмизи. Адамлагъа сув ичиреген адам дей, гьали сув алып гелди чи. Гелтирип сувун да гётерип, оьзю ичип, мазаллы деп, о бермей. Суннат, пайхаммар, ичиреген адам оьзю ахырынчылай ичсин дей. Оьзю сувну берип, олагъа ахырынчылай ичсин. Гьали мунда къара, пайхаммар гери урду сувну башлап ичмекден деп, гери ургъан зат ёкъ. Гери ургъан буса, бираз опасность бола эди. Бу бир англатды. Хабар къайдада, сувну ичиреген адам ахырынчылай ичсин деди. Ай, шундан англашылды, шунда запрет ёкъ, прямой гьарам зат ёкъ, гюнагь зат ёкъ. Оьзю ичип къойса да, мен алып гелгенмен, башлап мен ичейим гьали деп, ичип къойса да, гюнагь зат ёкъ. Но пайхаммарны суннатын юрютмеген адам бола шо ерде. Шогъар шо саялы зувап ёкъ. Карагьат. Ахырынчы ичегени болсун деген. Аби Гьурайрат асгьабаны хабарын билесиз. Бир керен пайхаммар алайгьиссалам, Аби Гьурайрат бек ач болгъан. Ёлгъа чыгъып, Абубакар асгьабагъа: «Токъта гьали», — деп, гетип барагъанда, бирев оьзюню къонакълай чакъырмасмы экен деп. «Я, бир гьадис сагъа, о гьадисни айтайым, бу гьадисни айтайым». Бу гьасили о биле, онча сорамай къойду дей, гетди. Сонг Умар асгьаба геле. О да гьайы болмады, чакъырмады, гетип къалды. Ба, бу да къонакълай чакъырмады. Ач бек, Аби Гьурайрат бек охуй болгъан. Сонг пайхаммар муну гёргенде, ой, бизге деген, сразу билген, бу бошуна зат чыкъмагъанны. Дагъы бар, сют алып гел деген бир ерден. Сютню алып гелген, бир аз сют болгъан. Алып гелгенде сютню, ичме ихтияр бермеген, сютню алып гел деген. Алып гелген, Агьлу Суффа деп межитде ярлы адам бар, асгьабаланы олтурма ери де ёкъ, къарап турагъан болгъан межит Агьлу Суффа. Гьа, Аби Гьурайрат, ичир сютню булагъа деген. Айланып Аби Гьурайрат сютню ичире, ичим гюйдю дей, бишди дей. Бу азына сют, мунча адам, магъа не къала мундан деп, къыйналма башладым дей. Ичип барды, ичип битип, битген заманда Аби Гьурайрат: «Гьа, ич», — деп айтды дей. «Ичдингми, дагъы да ич», — деп айтды. «Ичдингми, дагъы?» «Валлагь, бармай, я Расулуллагь», — деп айтды дей. «Гетмей, ич», — деп айтды дей. «Мен ичгенде де артыкъ къалды дагъы да», — дей. Ай, бу ерде не болду? Берекет артды. Аз сютню кёп болду, пайхаммарны баракаты булан. Шунда да гёрсенг, уьйретди, ахырынчысы ичегенде болмакъ эдеплерден. Гьали шу гьадисге, шу Абу Гьурайраны гьадиси бир баракат дюр чю. Бир гьакъылсыз адам, билей, динсиз адам, я, бу алимлер, динчилер ёммакъ хабарлар, бир къыйышмай зат сёйлей деп, сёйлеп къоюп бола. Оьзлени Аллагьу Таала гёзлерин илмудан арек этген, имандан арек этген, адашдыргъан халкъ. Неге тюгюл эсе, бизин бийибиз Расулуллагь пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь оьзюню пайхаммар этген, Жабрайыл малайик йиберген, Къуран тюшюрген. Къуран тюшюрген, онча кёкден гележек затны айтгъан, ананы къурсагъында яшлар нечик болагъанны айтгъан. Бу наукалар гьали-гьали сал тувуп билмеген. Кёкдеги космосланы гьакъындан айтгъан, кёп затны айтгъан. Инсанны яратылгъан къайдасын, гьар бир затын. Мисали, адам о затгъа тамаша бола къала, неге тюгюл эсе, о биринчилей гёреген саялы, олай тамаша, оьзю гёрмеген зат болгъан саялы. Биз пайхаммаргъа инангъанбыз, о Аллагьны элчиси деп. О саялы биз олай затгъа тамаша болмайбыз. Биз не, пайхаммар, Аллагьу Таала ону, Расулуллагьны къолунда не этип де бола. Кёклеге, етти къат кёклеге чыгъып гетген. Исра Миъражны хабарларын билесиз тюгюлмю? Гьали, масала, адам къара, адам гёрмеген затын гёрсе, «Агь», — деп тамаша бола. Я сен, на. Тилинге сюлегей гелип тура, дюр чю. Сюлегейлеринг гелип тура, насос чыгъарып тура оьрге багъып. О муъжизат тюгюлмю? 2 минутгъа сюлегейлеринг гелмесе, деп бугъуп оьлесен ерингде. 2 минутгъа. Ону сен бусанг чыгъаргъан. Аллагь тюгюл, о муъжизат тюгюлмю, гёз алды биздеги зат? Тамагъыны бир тинивге, бир ашгъа, терс тамагъына бир гетип алып, къах-къух деп къала бир адам, тюгюлмю? Я, ону илму булан сен гьакъылынгдан ойлашып урушдурамысан бар затны? Я, не техникадыр ону, о якъ, ашны о якъгъа йиберип, тинивню бу якъгъа бакъдырагъан? Ким приказ бере олагъа ону? Аш, гьакъылы ёкъ аш оьзюню ёлун табып гете. Англаймысан? Ким юрюте ону? О муъжизат тюгюл. Гёзлеринг къурут, шишанга сув чайытмасанг лобовоюнга, къара чы. Къырт, къырт, къырт дейим ол аз заманда. Гёзлеринг суткалар булан, йыллар булан, 70-80 йыл яшай. Шайни. Бир тавуш да. Бир тавуш да. Резина ашалмай. Фери тёкмейсен, бир зат тёкмейсен. Дагъы о муъжизат тюгюл. О инанмайгъан адам бар, о инанмаса, онда баргъанда, онда бир инандырагъан ери бар, онда къайнатып, къайнатып. Онда инан. Биз Расулуллагьгъа инангъанбыз. Аллагьдан оьзюне Къуран тюшюрген деп. О саялы булай гьадислерде эшитген заманда иманыбыз кёп болуп гетмей. Биз булай да билебиз, Расулуллагьда дагъы да кёп уллу гьюнерлер бар экен. Бу бир гиччирек бир конфетлер, яшгъа береген конфетлер йимик, бир иманы зайыплагъа, нечик де бир юрегинде дагъы да иманны токъташдырмакъ учун. Англамайгъанлагъа бола, шу зат бошуна болмагъан. Шу зат болгъанда йимик дагъы да башгъа затлар да бар. Расулуллагьны гёзюн ачмайгъан адамгъа гьар тюрлю ягъындан гёзюн ачдыра. Пайхаммарны пайхаммарлыгъын дагъыдан-дагъы токъташдыра.